Căm ngoá tê hạt chớ đây. Hên đi ai pú mắc quá tăng su phả. Tên pơ đây, tên ngoá kinh. Khắp không bố khắp bái không chứ hưởng bố hưởng. Hủ song mêm peng khe điện, ꞌmưa tham đu máư ꞌpi ꞌnọng ơi, siêng phái sảng, hủ ꞌvạy đơ ꞌmới cới pán đỏng, ꞌtẹ ố, ꞌhế ꞌmới ꞌtẹ cá song phua ꞌmía, ꞌmá dăm bó ꞌhư đan chảu. Đu ngắm ba ꞌchí ꞌmá kin đảu. Mái đúng, ꞌmá dử ꞌnị. ꞌChí bó khắp pên bái, ꞌmí đai ai, sáy băn, phái tang ꞌmướng muối, ꞌmá ꞌquá hua chaư ꞌnhính ơ. Nhất lời. Nhất lời là ba măn khắp mà. À, ôi. Ba tính toán không á? Chăng ꞌmí là, ꞌlẹo ꞌnọng đơ khắp sáng pên bái đeo hẳn đò ꞌpi ꞌnọng ơi, khu song í điêm phủ, tăng đăm mò nghe tăng cày bản, bác có mát tên à. ꞌNhắng ꞌmí phủ í hoa đỏ, ꞌcốn hú đóng bó son tăm, ꞌnhính ꞌchí năm quăng ók pay ꞌtoi ải cương tản, ꞌcốn ơ, ꞌcốn ơ, ải thu tố cha, tê ra nè. Song măn ꞌhứ cá hả í ai ta ꞌchưa, lăng ꞌhứ lăng, pán ꞌhứ a thả, tâu đéc ngăn, ê mai ơ. Ra đi ai ra đi, ra đi. Hả ba hả, chớ đây, chớ đi, ꞌchí sông bác ꞌquá, ê mai ơ, ải đéc khốn khổ, nó mư chớ đây, bó pay. Song đó, ꞌnhắng sáo cán đơ téng hẳm, hạp ꞌmá hạp pên pơ, chăng phá hở, đu tơ mỏ, mỏ mỏ đó, phải có đây nè. Song bác sắm, siêng cầu bác bác, ta hạp êm ná chai. Ta hả này, lăng chơ đu áo hoan hư, bác sáo nảu, đơ đi, bác đơ ꞌchí sông đỏ êm ná ơi, sai chơ hả nó. Hả ba ꞌmí đai bái đơ chuốp khủng, hó kính tô chảu, lăng sú nảu, sông sông, nhắn nhắn, lăng ꞌmá ꞌnị ta lả, hín khủng, kê ta pên ơ. ꞌMá sông, ꞌmá sông, ta hăng êm ná chai ơ. Mẹ êm pên ngăn hảy, tê hẳn đỏ êm ná ơi. Chắc bái hẳn nó. Tăng ép cỏ. Con chồng của chị con. Hả ba lăng phải đà, mẹ chưa đã chỉ sống ngắm qua kẹo, bán ra năm tăng là măng tồn, tăng pên, tăng măng pên. Hả ba cái đi họp chớ thả, đủ bờ đôi chỉ đông khói đầy êm, tê đô mẹ là, ơi má nhìn cùng, nè pên ơ. Năm muôn. sáng êm có đứa, sáng êm có đứa, so sáng ngày, cái nông ngày, con tao. Hà găng rau, chứ bác khát, bé sáng bắn rau, điều nổ, không đủ nào, chưa đi qua báo đi, chưa tê đô là, sai có em ơ. Có cái cắm này. Có đĩa xin lỗi, đĩa xin lỗi. Khắp cái này, trong bằng cái. Cho đây khá hẳn cái tính nó. Sức thấp bé. Song ꞌcốn thấp bé. Song bánh đầu là mẹ in nhạc cùng tòng. Đây nữa là cái nhảy sầu dầu, cái tăng hả gắn xuống. Chứ phải hiện ai. Hả mắc chọc tâm cái này. Em ơi, ꞌnhá ꞌdệt sắng sân sáu nổ. Tố đầu nhắn con tài năng. Pên ꞌme ꞌpá ꞌlo ngắm đi hák em. Ta ꞌva đu ơn ꞌnạ. ꞌPứng ꞌnọng ꞌhệt chắc quán đi có lai hơn ꞌnạ. Em ơi, sai chơ em ơi. Ôi, ꞌmí ꞌchua ꞌphắng ꞌquám em bók son, tứm ꞌtén pay nả, ꞌlụk ꞌchí ꞌmá, hăng ꞌtứ sáng sáng bỏng ꞌmó nả em ꞌnớ ꞌnọ. Pên ꞌlụk ꞌmá thứ song, hák ꞌpứng ꞌpứng ꞌpá. Quyết kỳ đó ăn chơ nảy. Tố nả, ꞌpi ꞌnọng ꞌnhá ꞌsướng em ꞌnớ, ꞌcọ ꞌpá song em, ꞌsướng em khót đi, ꞌchọ ꞌmí chơ chảu. Bươn sáu đỏ, ꞌchí ꞌvạu hăng tứm ꞌlới lăng ꞌnê ꞌnê ꞌlụk ꞌnạ, em ơi ꞌnhính tô hua chơ em ơi. Ôi, ꞌmá ꞌhại đi ta cả, keng em ꞌmái sương ơi, sai có há nô. Ôi, chơ năng chơ kin ꞌnhá đó, phốc bông, ꞌnhá lá hư, ꞌnhá i, ta ꞌva ta sóng nả, ꞌnhá ꞌnọi để khăn chết ꞌnhá đi. Ôi, em ơi. Hư ꞌva ꞌmá ꞌdệt ꞌcốn ꞌdệt, sau chắng ꞌchí tô sung ꞌnhó. ꞌChí ꞌva hia ꞌva, pên hăng khổ, khốn cai ꞌmá, ꞌchí ꞌnớ ꞌnị ꞌva, em ơi sai chơ em ơi. Ôi, ꞌnhính pên lai, tai cuông âu, cuông tai có đi thốc ơi, péng hả ơi, ꞌva. Em ơi, ꞌhịt ꞌhịt ꞌva, ꞌnắc tê, chắng ꞌchí đảy sủ, péng cơn à, đi ꞌlới ꞌnọ. Chơ ꞌnặn ta ꞌnái péng, sau chắng ꞌchí ꞌpá đi đê muôn ꞌmướng quảng ꞌnọ. Chắng ꞌchí ꞌmí ải, kéng ꞌnọng kéo dư, dống đả, ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng đả, ꞌí ơi, khổ, khốn cai ꞌmá ꞌlẹo, péng ơi. Ôi, ơn lễ đả, ơi, sương con ơi, chơ sai đâu. Song ꞌnhá ngắm ꞌnớ ꞌnọng ꞌnạ ꞌnọng ơi, chớ chiều ꞌmá ꞌhại ꞌhứ ꞌtoi ꞌquám. Căm ꞌmá ꞌva ꞌva lơi ꞌdệt sắng chơ chảu, ăn ꞌchí khảu tố nảu. Chưa đa cốt dáng ngắm khám, ꞌnớ ꞌnọng ꞌnạ ꞌnọng ơi, ꞌdệt cốt hả sáu tố hẳm, pay đa tua đố đai ꞌva. Bươn sau ꞌchí ta, ꞌme hang đảy sú phua ꞌmá, ꞌchí ꞌva ꞌnị sai chơ em ơi. Ôi, ꞌdới ꞌcốn sai éo điêu lỏ ꞌmí phaư ꞌcọ, hák ơi ꞌnọ. Em ơi, hák ơi, sa ó tê chăng ꞌchí đảy ꞌnị, tê ꞌnị. Hák âu ꞌlạ ꞌnị, quảng ꞌnhắng, chắng ꞌchí ꞌpá ꞌváng đa phốc ꞌpán kin khảu, ta ꞌva ꞌcọ kin đaư, mết ꞌmứ ꞌnhá ké sau ꞌmá ꞌnớ ꞌnọ. Sau ꞌchí ꞌva hia ꞌme ꞌpá ꞌhứ đaư báu chắng bang sia ꞌnọ. ꞌChí ꞌva ꞌnị ꞌnê, bươn sau đỏ, tố báu khửn lia ꞌnớ bang, ꞌlua. Giỏi ꞌnọ. Cứ thích ý điều nhất mà sao cũng vào đi. Ừ, nhất sau đi. Ôi, tai thích đầu quần tai ơi, chứ khẩu cuồng mốc có vang để bé ngạc ơi nó. Chớ pa ổ. Sương ꞌnọi đe ꞌnón dáng sương lăm, tui ꞌnớ ꞌnọng đả, ía, bươn sắp tê ta, báu ꞌchu hứ đắc chăm, sau đé con ꞌnị. Sau ꞌchí ꞌva hia ꞌcốn ꞌnọi, tố tiên đe, quảng lai ꞌmướng đe ꞌnớ, ꞌmí lai sương ꞌnọi, hák em ꞌlụk khảu, cắm chếp chảu, pên ꞌnhọn hảư, ꞌme em kin ꞌlụk ơi. Chả kể bài bay đừng cắt nhìn ra đó gắn bà. Thế nó xin ôn nả xin tơ hở con mang đi đó nơi sai chaư em ơi. Đây yên sương mà em bó son sáng cuốn tay nà. Đu chứ nặng quăng tòng trình báo chứ xìa mơ đấy mơ nó. Ken ta mon bé à, hốt quá bên ta. Mẹ có hả, sẵn cái khảu ꞌnhắng ꞌhụ đảy ꞌnớ, ꞌchớ ꞌnặn ꞌtẹ ꞌva ꞌchí ꞌmá ꞌhụ đắc ta ꞌnị, ꞌchí ꞌmá ꞌdạk cá đảy ꞌi thửng khảu. Bia đảy chảu, sắc chảu ꞌnhá hảư ꞌquám ꞌpá đảy ꞌnớ ꞌnọng ꞌnạ, ới ꞌnọ sai chaư ꞌếm ꞌnớ. Chắng hảư ꞌmá ꞌmuôn căn ꞌnị ꞌmí ꞌpéng sắng sỏng ꞌlống ꞌnớ, chứ ꞌnớ cuông tong. Ê, chớ ꞌvạy ꞌnớ, ꞌnhắng kiêng khen, đen thông pê, đu ꞌva, ꞌnhắng kể, bia hôn táng. Bia kin ꞌngai đảy ꞌnớ, ꞌchí ꞌmí lai ꞌvạy đảy kin căn. Ô, cuông ổ. Bia ꞌnạ, sắc chảu đảy ꞌcọ ꞌnhắng ꞌhụ mết ꞌnớ, ꞌchớ ꞌnặn ꞌtẹ, cuông sau ꞌchí đảy cuông ꞌmá. Cuông ꞌpéng son ꞌnặn ꞌnị, đảy ꞌnặn ꞌnạ. Tô tiên đảy hảư ꞌva ꞌchí báu pên ꞌhướn, ꞌmí lai ꞌquám tô đảy ꞌsứ tiên pay, ꞌchua đô đảy ꞌva. ꞌMá ꞌtẹ ꞌmá. ꞌChí đảy ꞌmắn báu phủ chắng pên, bia ꞌtáng song ꞌnáng, ꞌchí ꞌva đô đong đa. ꞌI ơi, khảu ꞌmá ꞌquá chaư đảy ꞌva ꞌpéng ơ. Cái đi trường ý ꞌpéng ꞌpá bằng, cũng tên thầy quảng, con đi ơi nó. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnhắng pên ꞌmuôn đảy đu chaư đảy ꞌchương ꞌchưa căn hảư khong đảy háng ꞌtẹ đảy ꞌmá khóp ꞌsứ ꞌnị, ꞌmí ꞌchớ ꞌsứ ꞌnị, ꞌpá, ꞌtếng hua ꞌchọ số ꞌnị, ꞌnọ. Dân sau đảy, ꞌmá hảư khua báo ꞌmá, ꞌtẹ ô, ꞌtáng hả ꞌhướn đảy ết đi bók căn đảy ꞌchương ꞌchưa căn ꞌsướng. Ê, ꞌmá hả ꞌpắn sau đỏ, tô ai đảy tô khói đăng. Ơ, sai chaư ꞌhính ơ. ꞌMá ꞌmuôn căn ꞌnị đa. ꞌMá ꞌchái ơi chaư điêu, ꞌchái ơi. Ôi, sắp sắp nó đi đâu. Ê, chết ta, của mình là răng mà răng mà nó sắp nữa. Sắp rồi, sắp rồi. Mà khắp đây. Kin khuối ý. Ôi, mà hết tôm ưới sẽ Tâu không quay tiên à? Hãy khắp pên ꞌvạy số ꞌi ai đơn nhắn phim nhà tô hua nà. Ai dám cái bó khuối này để phụ huynh mới phải bó đi nọ. Tăng lửa, bố nơ, bé Nga nọ. Ai dám xin. Ai dám nổi tiếng là nên ai nhắn sẵn, hà tai nên tô hà chê. Giỏi nó mới khắp. Đây là này đang yên nó. À, phần này. Ở con chén nào ý? Máy ở phần máy. Nào, chứ tính cam một cái nào ấy, chứ chuẩn bị bốn cái. Nó ngơ theo con. Để cho nó xé má tỏm chưa? Đi theo. Thì là của nghĩa cho ý đó cái chứ mua heo của cái nói là chưa tính cam mà ý chứ mua cam. Còn nữa, nữa, mà nộp nữa, hảo án nữa, mặn chín nộp cả nữa, còn nghĩa là. Cái này chai cho chứ mất số. Có phải nữa đâu nữa. Đây, cái nòng ơi. Tiếp ơi. Nau ý này, nòng chỉ mà mưa tăng ngứa cái này. Nó mưa thành nau, nòng chả từ lắm. Nòng chỉ bao lông cu bác này, đi, má tay xe đéo, nòng này, ý ơi. Má ta phải đi. Nòng chỉ mà nòng tí má tay tí. Cắn. Sao mưa sệt nòng mệt, con nèo nòng mệt. Nòng tí sao má ta cắn phải. Ừ. Hay là nòng cái nón mà sao được con nón thì thích là, không phải ngắm nào. Cái nón. Cái áo pắn. Ừ. Trường cái hay, cái nói được hà, hương mới, mới được tiền buôn, mới được tiền. Bơ đi, phải nón gà mái, tê đây. Cái gà này, nắng, ai chứ, nắng, tết phủ xưa tôi rồi. Mới lại đấy, chứ gì đấy. Chú trẻ bằng của chiến vụ tao mới lại nè. Cái này, ít cái chai, ít theo này, chú tôi, tao mới lại. À, cái nó, phải nón gà mái mới đi nè. Cũng bơ sống pa lại, ba. Nhà, xưa ai quảng cáo mà nè. Ô, ꞌhụ chứ, ai ꞌhụ tô đấy. Giờ phải là muốn nón, phải nón gà.